C'est bon ? Les filles, les cheveux, c'est bon ? Tout va bien ? Tu confirmes ? Ok. Que soi Paulina Kamakine, conegut dab lo petit nom de Lo Petit Ausèth, qu'escriu poesia e tanben novèlas, contes en la lenga nosta. Poesia. Poesia, pr'amor qu'ei l'oportunitat de tornar la beutat de manièra braca au monde. Drin los dus, que cau cercar entà trobar. Cau causir l'avenir, ò. Que prefèri las hadas. Viatgèira, ò, per l'inspiracion que cau anar véser los païsatges, las montanhas, tot. Los dus, que van amassa. Un temps solets, un aute temps ligats, pr'amor entà la lenga qu'avem besonh d'estar tots amassa entà la portar e la reviscolar. Qu'ei a díser que soi hèra fièra de véser que i a monde qui aprenen la nosta lenga e que serà un pas important entà l'avenir de la parlar, de la protejar e de muishar au monde qu'ei plan viventa e que la cau portar dens l'amna, dens lo còr e sustot a la television, a la ràdio e de pertot en viatjar, qu'ei important de hèr tanben musica e de la hèr víver com podem, a cadun la sua possibilitat. Bon coratge e qu'espèri de vos rencontrar un dia. Mercés a tots e adishatz!